Сай юрта нийсвелча, лакхача шув тӀара къулбехьенга хьож со, дог Ӏабаш хоза сурт хьалхашка доагӀа. Из сийна сигале, баламашта оттаяь кӀай чоалбаш хьоарчаяь латташ сай лоамаш духьал доагӀа. Цигара сай ваьлча, юртахой кхаш долча аргӀангахьа хьож со, юха а хоза сурт хьалхашка доагӀа. Форда тӀа талгӀеш мо дошоча кӀиканех шершаш гу из аре, из беркат кхайдараш гӀадбугаш чӀоагӀа. Вай мехка йоккхагӀчарех, хозагӀчарех лоархӀаш я ТӀой-Юрт. Юрт улл шаьрача гӀалгӀай атагӀенца шув тӀа. Юрт йиллар Кхантаж ТӀой ва йоах. Из мехка цӀихеза дика къонах, паччахьа эпсар хиннав. Дувцачох, эскарера Ӏамал даь ваьлча, тӀехдика ший эскарера декхараш кхоачашдара, ТӀойна паччахьа Ӏаьдало совгӀата деннад шийна дезачара лаьтташ. Цо харжад хӀанз ТӀой-Юрт уллачара лаьтта. Тахан дийнахьа нийсса малагӀча шера из Ӏайилай ховш дац. Тайп-тайпара ха я белгалъеш. ТӀой кхелхав 1871-ча шера, цун цхьа йоӀ мара кхы тӀехье хиннаяц. Къаман хьалхашка а, паччахьалкхен хьалхашка а ТӀой-Юртара нах шоай декхар массаза дизза кхоачашдеш хьабаьхкаб. Советий Ӏаьдал доаккхаш, Деникина духьал турпала духьалъийгаб юртахой. Цу хана юрт йоагаяь, ийрча яьккха хиннай. Сийлахь боккха Даймехка тӀом болабеннача хана шоай лоӀама тӀем тӀа бахаб ТӀой-Юртара 200 совгӀа саг. Цу тӀем тӀа майрал, денал гойташ, даьхе бахьан шоай са Ӏодиллараш а дукха ба. Шоай хьинарца, майралца юрта а, мехка а сий доаккхаш, паччахьалкхен совгӀаташца, майдилгашца белгалбаь цӀабаьхкараш ба. Къаман сий доаккхаш лета, без вести пропасть, байна нах ба уж. ТӀаккха царна тахан мел дӀакхайка а безаш, лоархӀа а лоархӀаш. Уж наха бовза болаш, цхьацца улица назвать деш вай ца хилча, хац сона, вай прошедший лоархӀаш ца хилча, настоящего и будущего у народа нету. Из прошедший лархӀа деза. Хам бе беза цун уж хилар. 1944-ча шера деррига халкъ мо ТӀой-Юртара нах а мехках баьхаб. Мехках баьхача а шоайла барт болаш, оагӀув хьалоацаш хьабаьхкаб, шоайгара дика цӀи йоаккхийташ. 1957-ча шера Даймехка цӀа а баьхка бахаш ба шоай овла хьабаьннача метте. ДукхагӀа бола бахархой укх юрта баь а, укхазара Ӏобига а ба. Наьха цӀабахка бокъо яьннача хана, цига мел лайна хало йицъеш, дог гӀоздаларах лаьца дувц юрта къоаноша. Мохк хьабича, цӀа гӀоргдар, иштта мишта гӀоргдар вай укхазара цӀа аьлча, оалар, мишта гӀоргдар вай, хӀанз укхазара цӀа гӀо аьнна вайга, мишта гӀоргдар вай? ДӀа машен некъа да дена. Мишта? ДӀагӀоргдар вай. Из машен никъ цхьа мара боацаш мо хетар царна. Укхазара Казахстан кхача масса машен никъ ба бодаш, из железнодорожный ветка. Из цхьа мара боацаш мо хетар царна. Уж там лергӀо дар оалар. Бокъо хьаелча кхы хӀама эшар бац. Бокъо мара хӀама эшацар царна. Из бокъо хьаелча кхы совцаш соцанцар. Из бокъо хьаяьнна яьлча, дохкачо дехкар, ца дохкачо латтар ший мел дола хӀама. Ший бераш, дезал, ший ялат бахашка хьаийца, машин, поезд дӀатӀабахийшар. ЦӀабахка бокъо яьлча, иштта баьхкар. Ихера цӀа кхаьчача, укхаза кӀалхардар а вай веча ма хилла цу хана хиннар. Эггара хьалха цӀавоагӀачунга декъаза салмаш дӀаяла тӀехьа бараш тӀакхайкача цунна. Аз шуга салмаш лургда-кх. Укх метташка бахаш нах хьалдӀадувц, оаха кӀалхарбарашка яхаш, хӀара духьа цӀа яхар, разрешение, цкъа хьаенна разрешение дӀа а яьха, соцаяь болх хилар цига. Наха дуккха зенаш хилар, хӀана аьлча цӀенош дохкар нах. Из дехка ма даьннадий разрешение совцабир нах, 57-м году дар из, цӀа бохтаргбоацаш. Ну, цхьа тайпара цхьа тем бе безаш хилар цига. Цу юкъа. ХӀаьта а, цу юкъера гӀаш кхача ма кхамаьку оаш, цига поезд оаш, укхаза хьацӀа гӀалгӀай. Кхы а хулар цӀа гӀоргда аьлча, мишта хилар цига из? Аз дӀа ма яхьа юха. ЦӀа гӀоргда бе, маца гӀоргда йоах вай яхаш. Даьла хьона хоастам ба-кх, хоза дий хьох, мемар тӀа а мохк кхайкаш, яхьа боккхий нах цига боккхий дӀабеха. Цхьа къовла даьле хьал. Иштта вай къам хьогаяь, хьогабаь мохк ба е мохк. Дала лаьрхӀа шамма тӀехь, нийсденна ма дезий, массане а Даьла хоастам ба Дала. Даьла веза дика хиннав. Таханарча дийнахьа юрт чӀоагӀа шераеннай. Денгара ди массаза дала, нах Ӏобетташ латт, хьалкхувш къона тӀехье я. ТӀехьарча шерашка укхаза дукха хувцамаш хиннад дикагӀча оагӀорахьа. Хьалъяьй наьха хьашташ кхоачашдеш йола гӀишлош. Дувца дикадараш дукха дале а, кхоачам боацараш юстардахара гӀулакх мишта дӀадода а, хӀанзчул тӀехьагӀа де лерхӀача чӀоагӀа дийцар юртда декхараш кхоачашдеш вола Кхортой Руслана. Юрта 18360 саг вах. Цхьацца йиъ школа я, больница я, ФОК я, хӀанз укх шера новая школа яйта хьа. 704 бераш долаш. ТӀаккха ФАП йолаш я тхона укх шера хьа. ХӀанз хьаеш латташ я 220 бераш долаш детсадик я укх юрта. Дукха ха йоацаш юртахой дегаш гӀоздоахаш, къаьнарча номер 1 йолча ишкола лаьрхӀа керда гӀишло хьайийлар. Гаьнара бӀарг тӀаотташ, чура-тӀера хоза, замо дӀадехача беса кийчбаь ба дешара кхуврч. Масех шера хьалха берий беш хиннача готтача фусаме дешаш хиннаб бераш, дукха халонаш Ӏовшаш. ХӀанз йоккха паргӀато я дешархошка а, хьехархошка а кхаьчар. Ишколе музей Ӏоайилла, цун доал деш я Дзовранаькъан Мовлатхан. Дукха ха денз вай къаман истори тохкаш, цунца дувзаденна мел дола хӀама чам болаш хьайоагӀа хьехархо. Цул совгӀа, цо ший кулгашца каьхатах хьаяь гӀалаш, кхыйола хӀамаш латт музее, из ший кулг говзал йолаш я. ХӀанз оаха ер музей хьайийллача денз бераш чӀоагӀа интерес йолаш оаха. Даже шоай классашца цхьана экскурсеш еш дий, хӀанз тхоай-тхоай дег, тхоай-тхоай ер-ер фий, ер-ер фий яхаш, чам болаш хьежа бераш. Цецбувлаш, хӀана хӀанз да вемачи иш хӀамаш. ТӀаккха Назране а, Дехтех а музейшка а гаьна мий, зӀамига бераш дахьа мача, хул чӀоагӀа раьза да бераш а, родителаш а ба. Хьачувала венар цецбувлаш, тха хӀама вӀашагӀкхийттара цецбаьнна ба нах. ТӀаккха тхоай, тха юрта дукха тӀемахой ба. Цу тӀемахой лаьца дукха материал я сога. ТӀаккха уж бицлургбоацаш царна тӀехьа тӀа ду истори мийса вай. Из а цхьа хьех царна. Тхоашта ховр, тхоашта могар хьаду оахача. Юртарча ишколашка дешарал совнагӀа тайп-тайпара берий сакхетам лакхбара болх беш кружокаш я. Иштта номер 2 йолча ишколе «Урарту» яха халхара кружок я. Бераш чӀоагӀа хоза хеташ Ӏомаду шоай даьй, иштта кхыдолча къамий халхараш. Цу ансамбле кулгалхо Коазой Руслан ва. Цо яхачох, къаман эздий халхар диц ца далийтар чӀоагӀа лерхӀаме да, цунца дувзаденна да дӀахо гӀалгӀай культура дегӀаяр. Юрта ваха хьавена вар со, тха дай баьха юрт я ер, Назране ваьхав со хьалха. Цига иштта укх школера дувцаш, завхоз нахьарда вена, иштта лаьттара герз вайна гӀулакх Ӏомадуре бакъахьа дар хьа, юртара саг вий хьа, дакъа лоацаре бакъахьа дар хьа яхаш, Коазой Къурейш яхаш ва из, завхоз. Сури вена, дегӀана, юртара валийна. Цхьацца дича баббучу со, шоай могар дадда а зенаш тхьара вена, дӀаваха вай республиканский центр детского творчества. Цига вена, цар хьа хьожа бе укхаза школе баха бабба вена. ТӀавула венав со, иштта вайнаха халхар, эздел, гӀулакх Ӏомадаргдолаш. Сайна ховр дина дӀахьийха, ца ховр дӀахетташ, болх беш, хӀама дехкад тхона. Аз основной гӀалгӀайдар Ӏомаду, тӀаккха, ну, вай лоалахой гуржийдар Ӏомадаьд, хӀанз Ӏомаду, ну, юха новый коллектив хиларах, хӀанз Ӏомадаланза да тхо халхар де. Черсий халхар да Ӏомадеш, сийлий халхар да, нохчий халхар да. И общекавказский танцаш хуле, вигитовка, цхьацца дена, и боху букъо улуна. Цхьаккха деш боацаш цу чаккхе дар? Станцевальный хьаоттаргдар аз, да, руководитель из, ишта дика уша. Да, хьаоттаргдехкина дац. ТӀой-Юртара хьабаьнна дукха ба вай мехка цӀихеза нах. Уж ба йоазонхо Осминаькъан Хьамзат, Арчакнаькъан Тухан, Коазой Ӏийса, иштта кхыбараш, Къахьегама Турпал Коазой Бахьаудин, Российски Федераце сийлен хьехархо яха цӀи лелаяь эздий хьехархо Дзовранаькъан Ӏабдрахьман. ТӀой-Юрта бах цӀихеза спортсменаш: вай мехка дзюдо латтар дӀадоладаь Казахски Республика сийлахь тренер Арчакнаькъан Яхья, дунен халкъашта юкъера кикбоксинга гӀолла чемпион Коазой Мовсар, иштта кхыбараш. Мах баь варгвоацаш да юрташка кхувш йоагӀача тӀехьенна лаьрхӀа цхьацца силоӀама спортивни вошалгӀаш хьалъяр. ТӀой-Юрта ФОК Ӏайилла дика тоъал ха я, лакха толамаш доахаш хьабоагӀа укх юрта спортсменаш. Уж кӀезига бац. Укхаза каст-каста дӀакхухь района, республика спортивни яхьаш, юрта боккхийчар, кегийчар дог гӀоздоахаш дӀайолхаш. ТӀой-Юртара хьабаьннаб вай мехка цӀихеза бола Ӏаламнах, шоаш йоаккхаш йола ха дукха халонаш ловш, халача заманга хьежжа ца Ӏеш, бусалба дина гӀулакхаш леладеш, чакхбаьнначарех ба уж, царна тӀехьа мел лаьттараш. Дала Ӏаламнах ма хиннаб укх юрта цу хана. Цу хана укх юрта моллаш хиннаб. Хьасан-молла яхаш вар, цига хьалхашка бахараш, моаршал Зурабо язйора цар. Дика молла вар из, воккха саг вар из. Из Нур-молла хиннав, тӀомгӀой вар из, цу да дехьарча имца вахар из. Хьажа-Ӏаьла молла вар из, Хьажа-Ӏаьла молла хьалла юрта юкъе долаш, Мерзга нийсса сехьа вахар, наькъа йисте. Уж кхо молла мехках а ваьлар укхазара. Уж моллаш овлияаш ба ца аьлча, кхы дӀахо дар царца тарлургдоацаш, иштта нах хиннаб укхаза моллаш. Из Хьажа-Ӏаьла молла, цхьа ха хиннай цунна, массаза цхьа дармаш латт хьама, цхьа ха хиннай цунна. Беррига нохчий, гӀалгӀай мехка мел болча наьха хьаькъал цхьан оагӀорахьа диллача, цун хьаькъал цхьан оагӀорахьа диллача, из толаш волаш, цун хьаькъал тӀахдалаш. Цо аьнна хьама, Ӏарбий мехка, цо аьнна, цо денна жоп яздаь Ӏарбий мехка дӀадахьийтача, ер бакъдар да, ер долаш дар да яхаш, цигара юха жоп юхадоагӀаш. Иштта хьаькъал дола саг хиннав из Хьажа. Гата-Хьажий МатӀал яхаш вар воккха саг. Дукха ма дагадоагӀа, воккха саг вар из, тӀой цӀерагӀа кхаьчача хана, воккха саг вар из, дукха ма дагадоагӀаш. Цу хана хьал Хьунек хьаким вар, хьал Керам вар. Оз баьхна хьал долаш. Махьмад-Мус вар. Зовле Махьмад вар. Мерешканаькъан ба из. Аз вож вуз Теканаькъан ба. Мешка баьха, дика баьхаш нах ба-кх, гӀалгӀай мотт ховш. Дикан мо дӀабахаш, дӀаде къамаьл долаш. Молла хӀама иккхача метташка, гӀалгӀай массахана ма хӀама и тайп-тайпара болаш. Молла дов гӀулакх эттача, цу безам эттача, дов юкъе делча, дӀа а бахе, из дов дӀа а даьккха, цар юхь эжа нах цӀагӀа тӀа къонахий ба аз дӀабусташ хьога. Оз хьал цу цӀа вахар Махьмад-Гира яхаш вар. Хьадис Махьмад-Гира Овшанаькъан ва. Укх Хас-Махьмада да ва из. Дика къонах вар. Овшавах Хамхой вар, Веси Хьамзат яхаш. Овшавах аз го, оз молтий хьаара доттагӀа хоза. Хьамзат. ВаллахӀи, дера, дӀабийса вар, гӀоастал дукха нах ба, Ӏаламат аьлча, дика а болаш дукха нах баьхаб оз. Укхаза Жинанаькъан вежарий бар бахаш, Султани, Айюпи, Юсуп яхаш, кхо уж. Нахаца дика мо а леладеш, Ӏаламат аьлча, диканна, монна нахаца юкъе болаш, Ӏамал-марха долаш, наха бе хьехам болаш, дукха боккхий нах а бар баьхаб оз. Укх юрта цхьа саг вац, дӀачу а ваха мовлат дийшаш йоацаш. ТӀаккха унахошка а ваха, зерат а яь, салот ала йиш йоацаш. Из кӀал вагӀе, хьайола, тӀаккха мара кхоъ шац яхаш, кӀал довнаш дар, меттигаш яц ТӀой-Юрта, машар а болаш, шоайла барт а болаш. Аьннар, цхьанне аьннар, шоллагӀчо. Из Ӏадужадир ма цо ара, цо теркал а де Ӏадужадир, из Ӏадужадир ду, иштта шоай цхьа барт а ба, хьайоагӀа ТӀой-Юрта. Юрта долаш да хӀама тахан. Дикан бахаре, мотт бахаре, зерат бахаре, йодача йоагӀаш бахаре, нах дика латт. Къаьстта саг веннача метте. Цхьа бакъахьа баьсса, ши баьсса кагирге. Бийсаш лорий тӀаболх. Дика нах ма бий уж. Мехкеге хӀета иштта болх. Дикан мотт бахар дика да, лелар дика да. ВӀаший безар, вӀаший чам хилар, вӀаший тешар дика да. Цхьан саг укх юрта шоайла овсам болаш, шоайла хӀама дар цхьа саг вац. Укх юрта мотт тайпа вӀаший хьакхашта кодагӀа йиш йолаш да, шуьга эша дӀадала, хьадала, хьаэцаре. Из деррига беркат, из хьа укх юрта дола беркат, укхаза дӀабахача дай боккхагӀбараш тха дай беркат. Цар леладаь никъ ба, цар леладаь гӀулакх. Цу берката духьа ца хадалехьа тхо а де, Дала аьннадале. Эхь тӀабоагӀараш ба. Мел халонаш лайннай а, эшача гӀулакха тӀаоттабаьча ба укх юртара нах. Дика-во хьаийккхача, шоайла из декъаш, цхьана дӀахьу цар, кӀалвисар хьаллоац. Каст-каста вӀашагӀбетталу сагӀа доаккхаш, мовлат дешаш. Иштта тхо а нийсделар Овшанаькъан Мухажира фусаме мовлат дешача. Деза хьайолан де, Даьла элча де, саллаллаху алейхи ва саллам, дер мовлат деш вӀашагӀкхийттад, тхо кхоза хьалъэттад, тхона яхь тӀахетна. Аз вӀаштӀехьа деана, ши дагахьа, аз лоалахой, аз тӀакхоза вӀаштӀехьа деана, иштта доккхаш да тхо, аз тӀахетна. Барца бовш да къоабал болба. صلوا على المصطفى الحبيب.